تاج بی بی زیمر ءِ بے تواریں بیگاہ۔ اے آر داد۔ گوادر شاہی بازار ءَ کسانیں دکانے است ات۔ دگہ نام ءُ کسہ ئے آئی ءَ نیست ات۔ مردماں آئی ءَ اسحاق داگ ءِ دکان گوشت۔ شمپو، صابن، سینٹ ءُ وشبوہانی نیام ءَ کیسٹ ءُ نوار ہم ایر اتنت۔ من نیمروچ ءَ ہمدا اتک ءُ نشتاں۔ اے منی ناکوزتک ءِ دکان ات۔ نیمروچ ءَ آ لوگ ءَ شتگ ات، سبارگ کرتگ اتے ءُ کمے وپتگ ات۔ من کہ ہمے چار ءُ پنچیں کلاکاں ادا نشتگ اتاں، منی سنگت ءُ پجاروک ہم دکان ءِ دیما ودار ءَ اتنت۔ منی ناکوزتک ءَ ہم زانتگ ات کہ من دکانی مردمے نیاں۔ برے عابدہ ءَ پر کن، برے بیگم اختر ءَ، برے محمد جاڑ ءَ۔ بیگم اختری کہ پر ات، بازیں پیرمردے چہ ناگمان ءِ ہوٹل ءَ در کپتگ ات ءُ دکان ءِ دپ ءَ انچو اوشتاتنت، گوشئے بیگم اختری ءِ جند ءِ مہمل ءَ اوشتاتگ انت۔ جاڑ ءُ بیگم ءِ دو انچیں توار اتنت کہ اشانی اشکنگ ءَ من بازیں کسے ءِ چم نمب بیگ ءَ دیستگ اتنت۔ ہمے دکان ءَ ماہتاک بہارگاہ ہم بہا بیتگ ات۔ چہ پلیری ءَ لال محمد منی گراک ات، مدام اتک ءُ بہارگاہ ءِ جست ئے کت۔ من رندا زانتگ ات کہ اے اسحاق رحیم ءِ ناکوزتک بیتگ۔ برے برے من اسحاق ءَ گوشاں، منی منتوار بہ بئے کہ ہمے بہارگاہ ءِ منت ءَ تو وانگ ءُ نبیسگ ءِ موسم ءَ ہوار کپتگ ئے۔ من ہمے دکان ءِ منت ءَ بازیں سوتی ءُ گشندہاں چہ آشنا بوتاں کہ مرچی ہم آہانی بازیں شعر ءُ سوتے سرجم ءَ بلکیں یات مہ بنت، چندے بند ءُ گال لازم منی دل ءَ نکش بنت۔ یک انچیں نیمروچے ءَ مزن بروان ءُ ریش داشتگیں پٹکیں مردمے یاشیکا بتگرے ماں کوپگ ءَ درتکگ اتے ءُ من ءَ جست ءَ ات، تاجی باریں کجا بیت؟ اے مرد من زانت کہ ایشی ءِ نوار منی دیم ءَ ایر ات۔ شاکر زامرانی ات۔ کوہبون ءَ سلالہ بازارے است، ہمودا برو۔ بازار ءِ نام ءُ چوناہا کوہبون ات۔ رندا کہ مسکتی ءُ دری مردم اتکنت، کمار بازی، کدہ ءُ کیف، بدن زیمرانی دریائے کہ بیل ءُ ہالاڑ بوت۔ ہمک دلمانگ ءُ راہگوازیاں ایشی ءَ سلالہ بازار گوشت۔ مرچی کہ من ہیال کناں کہ شاکر زامرانی باریں تاجی ءِ گندگ ءَ کجام نیت ءَ اتکگ ات، بلکیں دلمانگ ات گوں آئی ءَ یکجاہ ریلے بہ کنت، پرچا کہ تاجی ءَ گوں خلیل شہید تمپی ءُ یوسف ریکی ءِ ہواری ءَ دو نوار کشتگ ات۔ شاکر کہ شت، من تاجی ءِ کیسٹے چست کت ءُ آئی ءِ بت چارت کہ اے رنگ ءَ ہم مردم دیوانگ بنت۔ ہئو، پرچا نہ بنت؟ تو وت ہمے دمکاں گوزان ءَ آ باز برا دلمانگی چارتگ ات۔ ہوشام ءِ موسم ءَ ہر شے کہ جڑکشیت، آپ انت۔ من باز رند ہمے دمکاں آئی ءَ گوزگ ءَ دیستگ ات۔ برے بنڈک ڈولی ہمراہ اتی، برے بچار گوں شمسک ءَ روگا انت۔ حاصل سوتی من وتی کشا نادینتگ ءُ آئی ءَ جست ءَ آں۔ حاصل، تاجی ءَ چنت ریل کشتگ؟ سے۔ منی ہیال ءَ حاصل نوں بازیں چیزے ءَ شمشتگ۔ تاجی ءِ پت ءِ نام یار محمد بیتگ، گوشیت سمنڈ ءِ جنک انت۔ گوشندہ صابر گوشیت تاجی ءِ دو نوار چہ منی زیمر جاہ ءَ پیت بند بیتگ ات۔ من ءُ آ یک رندے محفلے ءَ پیدراک ءَ ہم شتگ ایں۔ یک ءُ دو نوار آئی ءِ چہ مختار میوزک سنٹر گوادر ءِ نیمگ ءَ شنگ بیتگ۔ بیا استاد۔ استاد اصغر ہمدا گوزگ ءَ ات، من توار کت۔ استاد، تو تاجی گوش داشتگ؟ گٹ ءُ تواری چون بیتگ؟ آئی ءَ منی دست ءِ قلم ءُ کاگدانی نیمگ ءَ چارت ءُ چو پسو دات۔ منی گورا سوت جتگ ئے، من کیبورڈ جتگ۔ یک برے کہ چیزے سوج داتگ ات کہ راگ اش انت، ہما دمان ءَ در برتگ ات۔ اے چیز من ہر کسی گورا نہ دیستگ۔ استاد کہ شت، من گوں حاصل ءَ دلگوش بیتاں۔ حاصل، تاجی ءِ سوت ءُ پربند کئی بیتگ انت؟ داؤدی ءَ بیتگ انت۔ لال بخش داؤدی؟ ہئو۔ آئی ءِ گوشتگیں کجام سوت نامدار بیتگ؟ حاصل کمے چرت ءَ کپت ءُ روان بوت۔ من داں اینچک ءَ سگریٹے روک کت۔ منا ہانڈو سرا انت، من واراں آپا کجا چہ بیاراں۔ مکن انچو گم، ادا گموار نیست۔ آج کل ء دوستاں اعتبار نیست۔ ادا کئے اتکگ، ادا کئے گوستگ، منی وابیں دلے آگاہ کتگ۔ یک دوستی یے من گوں تو کتگ، دل نیلیت منا نندگا۔ تاجی ء دگرانی سوت ہم جتگ اتنت، مند، چابہار، کیچ، بازیں ملکے ء برگ بیتگ ات۔ گوادر ء کہ سیراں جتگ ات ئے، آئی ء بنڈک ڈولی و پیرک ٹیمبوکی چو دور و آچار ء ہمراہ اتنت۔ تاجی سیر و آروسی دیواناں باز برگ بیتگ ات۔ ہر کس ء زانتگ ات۔ گوتری بازار ء یار محمد ء لوگ ء ودی بوتگیں تاجی ہزار رنگیں موسماں سدان بندان بیتگ۔ سے و چار سیر ء پد ہم آئی ء چک نہ بوت۔ کمار بازی ء بارہ ء آئی ء بارہ انچو گوشنت کہ مزنیں لیبی ہم آئی ء برتگ انت۔ ہرچی ات وتی جنینی حق و راستی ء آشنا ات۔ زند چون گوازینتگ ئے، چون بیتگ، اے دراہ گوں آئی ء آزاتی ء ہمگرنچ اتنت۔ من باتیل ء ساہگ ء اوشتاتگ و چارگ ء اتاں کہ تاجی کجا واب بیت کہ یکے ء گوشت، تاجی نوک آباد ء بیران بیتگ، قبری ہمانگو بیت۔ دل ء نہ منت، سلالہ بازار ء دمکاں گوزان ء یکے ء منا آئی ء سیادے ء نمبر دات۔ ہلو قادر، تاجی ء قبر کجا انت؟ تو انی کجا ئے؟ من قبرستان ء اوشتاتگاں۔ بدار من پیداکاں۔ من چہ تاجی ء دور نہ اتاں، آئی ء نزیک ء اوشتاتگ اتاں، بلے آئی ء قبر ء گندگ ء نہ اتاں۔ منی موبائل ء توار کت۔ من چک ترینت و تاجی ء بازار ء نیمگ ء چارت۔ چاراں یکے اوشتاتگ و من ء فون ء انت۔ من گوں دست ء شہارگ ء آ وتی نیمگ ء توار کت۔ ما یک و دو قبر یلہ دات و قادر قبرے ء دیم ء اوشتات کہ آئی ء سرا نبشتگ ات، مرحومہ تاج بی بی بنت یار محمد، پیدائش 964، وفات 13/8/2011، بروز منگل۔ ہمے دمان ء من انچو سما بوت کہ گوشے تاجی من ء گوشگ ء انت، من و ہر روچ ترا اے قبرستان ء دیستگ کہ ترا کتابے گون بیتگ و وانگ ء بیتگ ئے۔ تو اگاں من ء ہما وہد ء جست بکتیں، من ترا وتی بارہ ء باز گوشتگ ات کہ یارو ء اے جنک چون چہ لوگ ء تچیت و در پہ در بیت۔ زمانگ ء من ء تاجی گوشندہ ء بدل ء انچو چارتگ ات کہ برہنگیں بدنے آیانی دیم ء تالان بہ بیت۔ تئی منتواراں کہ تو من ء گوں لبزانی ساچ ء رژنا کت کہ نوں من بے چراگی ء وپت کناں۔ قادر، تئی منتواراں کہ تو من ء تاجی ء قبر پیش داشت۔ قادر ء کہ پشت پر کت و راہ کپت۔ منی اندر ء مجروح سلطان پوری ء اے شعر ء کسے گوشان بوت۔ ہم ہیں متاعِ کوچہ و بازار کی طرح، اٹھتی ہے ہر نگاہ خریدار کی طرح۔ یک برے پدا من چک جت و تاجی ء قبر ء نیمگ ء چارت کہ گوشے قبرے مہ بیت، بازارے بیت۔ مردمانی رو آ انت و تاجی ء وتی چلیم دیما انت و گوشگا انت، ادا کئے اتکگ؟ ادا کئے گوستگ؟ منی وابیں دلے آگاہ کتگ۔ سہ ماہی زیمر، گوادر۔ تاک ہفت، سال تاک اکتوبر، نومبر، دسمبر 2024۔ ہسٹری میکر بلوچی۔